မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ၸဝ်ႈၵႃးတႆႈတဵၼ်း တၢင်ႇသွမ်းပၼ်ၵႃး ပိူဝ်ႈတႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်မၢင်ႇၵလႃႇလီ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ဢဝ်ၾႆးလုၵ်ႉမႆႈပႅတ်ႈ။ မိူဝ်ႈဝၼ်းထီႉ 2 လိူၼ်ထူၼ်ႈထီႉ 1 ပီ 2026 ၼႆႉ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် လႆႈႁပ်ႉတိူင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ၵႃးလမ်းၼိုင်ႈ ထုၵ်ႇၺႃးၾႆးမႆႈ တီႈႁိူၼ်းလင်ၼိုင်ႈ ဢၼ်မီးဝႆႉယူႇတီႈ ဢိူင်ႇၽူႈတိူၺ်း ၸႄႈဝဵင်းဝိၸႆးပူႇရီႇ ၸႄႈတွၼ်ႈၽဵတ်ႉပူႇရီႇ ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ လႆႈလူင်းပိုၼ်ႉတီႈၵႂႃႇ ၵူတ်ႇထတ်းတူၺ်းၼႆၶႃႈ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇထိုင်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၵႃးလမ်းၼိုင်ႈ ထုၵ်ႇၺႃးၾႆးမႆႈယူႇတၢင်းၼႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁွင်ႈၶိူင်ႈၸၢၵ်ႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ လႆႈတွင်ႈလႆႈထၢမ် ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ၸဝ်ႈၵႃးၼႆႉ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်သွမ်းတေႃႇလႄႈ တဵၼ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ မႃးတၢင်ႇမႃးတႆႈတဵၼ်း ႁႂ်ႈပဵၼ်မၢင်ႇၵလႃႇလီ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ပိူဝ်ႈဝႃႈ တႆႈတဵၼ်း တၢင်ႇသွမ်း ဝၢင်းဝႆႉတီႈႁူဝ်ၵႃးယဝ်ႉၼႆ ၵေႃႈၵႂႃႇႁဵတ်းၼႃႈၵၢၼ် တၢင်ႇၸိူဝ်ႉတၢင်ႇပိူင် တီႈၼႂ်းႁိူၼ်း ၼႂ်းဝၢင်းႁိူၼ်းဝႃႈသင်ဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ ဢဝ်ၵႂႃႇဢဝ်မႃးၵေႃႈ ဢဝ်ၾႆးလုၵ်ႉမႆႈၼၼ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ႁဵတ်းလႄႈ ၶဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁိမ်ႈၼႄတိူင်ႇလၢတ်ႈ ၽူႈမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၶဝ် မႃးၸွႆႈမႃးထႅမ်ၼႆၶႃႈ။ ၶႃႈလၢမ်းဝႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၾႆး ပိဝ်ၾႆးၼႆႉ လႅပ်ႈတေၽုင်ႉတူၵ်း ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ မၼ်းသမ်ႉပဵၼ်ၶိူင်ႈၸၢၵ်ႈၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းႁွၼ်ႉႁႅင်းၼႃႇ ႁဵဝ်ႇၵေႃႈ ပဵၼ်ၾႆးလုၵ်ႉမႆႈၼႆ ပွၵ်ႈၵမ်းၼႆႉ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၶႃႈ။ ၶေႃႈမုၼ်းတွၼ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃႈလႆႈပိၼ်ႇမႃးတီႈႁွင်ႈၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇသူတ်း ဢွၵ်ႇဝႆႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းႁူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ တေၸၢင်ႈပဵၼ်ၶေႃႈၾၢင်ႉတိူၼ်ထိုင်ပၼ် ပီႈပီႈၼွင်ႉၼွင်ႉႁဝ်းၶႃႈ လၢႆလၢႆၵေႃႉလၢႆလၢႆၵူၼ်းယူႇၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ မၢင်ၵေႃႉၼႆႉၶႃႈၼႃႇ ပေႃးႁွတ်ႈထိုင်မႃး တိုဝ်ႉတၢင်းပီမႂ်ႇႁႃႉ လိူၼ်လပ်းလိူၼ်မူၼ်းႁႃႉၼႆၵေႃႈ တေဢဝ်တင်းသွမ်းတေႃႇ တဵၼ်းဝႃႈၼေႃႈ ၵႂႃႇတၢင်ႇပၼ်လူတ်ႉၶိူင်ႈဝႃႈ ၵႃးဝႃႈ ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆၼေႃႈ ပိူဝ်ႈတႃႇႁႂ်ႈပဵၼ်မၢင်ႇၵလႃႇလီၼႆ။ ၵူၺ်းၵႃႈဝႃႈ ယႃႇပေလႃႈလီႈႁဵတ်းၼႆၶႃႈၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ လူတ်ႉၶိူင်ႈဝႃႈ ၵႃးဝႃႈ ၸိူင်ႉၼႆၼႆႉ မၼ်းမီးၶိူင်ႈၸၢၵ်ႈ မၼ်းမီးၼမ်ႉမၼ်းၶႃႈၼေႃႈ မၼ်းၽၢႆႇၾႆးၼႆၶႃႈၼႃႇ ဢမ်ႇၸၢင်ႈထုၵ်ႇၵေႃႈ ၸၢင်ႈပဵၼ်ၾႆးလုၵ်ႉမႆႈ ၸိူင်ႉၼင်ႇဢၼ်ပဵၼ်ၶၢဝ်ႇၼႆႉယဝ်ႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်ပီႈၼွင်ႉၶႃႈ သမ်ႉပေႃးတေၸၢင်ႈလႆႈႁပ်ႉႁူႉလႄႈ ၸၢင်ႈလႆႈၾၢင်ႉၵၼ်ၼမ်ၼမ်ၼၼ်ႉ ၸွႆႈၵၼ်သိုပ်ႇပိုၼ်ၽႄႈ သျႄးၵႂႃႇသေၵမ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ ၵႃးၼိုင်ႈလမ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈၶႃႈၼေႃႈ။ မီးၽူႈလႂ်ၽႂ်ယၢမ်ႈႁဵတ်းၽွင်ႈၶႃႈ။ ယုမ်ႇယမ်ဝႃႈ လၢႆလၢႆၵေႃႉ လႅပ်ႈတေယၢမ်ႈႁဵတ်းၵၼ်ယူႇၼႆၶႃႈၼႃႇ။ မိူၼ်ၼင်ႇၵူၼ်းတီႈၶႃႈႁူႉၸၵ်း မၢင်ၵေႃႉၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈၵႆႉႁဵတ်းၶႃႈၼေႃႈ လိူၼ်လပ်းလိူၼ်မူၼ်းဝႃႈ ႁၢင်ႈဝႃႈႁဵတ်းၼႆၼေႃႈ တၢင်ႇသွမ်းပၼ်ၵႃး ႁဵတ်းၼႆၼႆၼႃႇ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵေႃႈႁႂ်ႈလႆႈသတိၵၼ်ၼမ်ၼမ်သေၵမ်းၶႃႈ။ ဢေႃႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။